Hello mes amours, coucou à tout le monde, assalamu alaikum. En tout cas, si le réseau accepte. Donc, je fais le direct, mesdames, messieurs, pour vous montrer cette très belle image. À l'instant T où j'anime cette émission, je vous apprends que je suis à Timbo. Dieu merci, si le réseau accepte, on va vivre bien, hein? On va faire ce live pour vous montrer ce qui se passe à l'instant T en direct. Dans... Voilà, c'est important. Nous sommes en direct, hein. Donc, mesdames, messieurs, assalamu alaikum, un peu partout où vous êtes. Haray ko suudu men ndun Timbo ni, e famille meɗen on Kulaya. Haray non ko anndintingol musiɓɓe, Mariam Touré hewti ka meɗen Kulaya ɗo. Voilà, Timbo, pardon, je veux dire, parce que hiɗon anndi en iwi Kulaya. Haray en okkama parcelle ka meɗen Timbo. Haray non ko anndintingol musiɓɓe, ko suudu ndu trois chambres salon, suudu njandu ndu wonɗen e darnugo, ko waɗi ɗon si darnen trois chambres salon. Haray wota en yeggitu. Haray kañum Jeenaba e Neene Faatu, kamɓe ɓe wona e chambre. Ɗum ko kañum première chambre on wonɗen e tinde ɗo. Je vous présente la maison officiellement. Haray ko première chambre on ni musiɓɓe. On yi'i première chambre on, haray ko ɗo Jeenabu e neene makko wona, pardon, e Neene Faatu wonata. Neene Faatu anndintingol haa hannde o jaɓaali taw argo ka chantier ga. Ɗum ko hattinangol on cellal ngal alaa ton. Haray ko magasin on ni musiɓɓe. On tini ko magasin on ni. Deuxième chambre on. Haray ɗo deuxième chambre on Koto Alpha. Koto Alpha ɗum ko sagata maɓɓe on. Haray ko teddugal e mooɗon. Haray non ko anndintingol enen e ɓee ɗo en humpiti fii maɓɓe. Ƴettuɗen kañum paykoy maɓɓe koy nawuɗen ñawnduɗen ɗon ɓe ndikki. Kono ɓay ɓe arti kadi ka hoɗo ton ɗe. Haray wontuno ɗon ɓe hayfidi de kono. Haray kadi nawnaare nde woni ko fuɗɗiti. Hannde ɓe fof maɓɓe ɓe nawni. Gooto e maɓɓe hannde hakkil mun timmaa. So ñiwri ɗo musiɓɓe. Haray ko troisième chambre on ni. Woni non njanɗiɗi. Haray ɗo ko neene baaba wonde ñi honnude ɗo si Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko muyani en. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓe fof. Haray ɗo ko couloir on ni. On tini, haray ɗo ko salon on ni musiɓɓe. Haray ko en jonnindiri juuɗe, walliren ɓe fii Allah wooti Annabiijo. Annditen ɗo musiɓɓe, wonaa onon, wonaa min, ko Allah woni ko yamiri julɗo few, julɗo. Yo ittude sadaka, hara ko sadaka moƴƴuɗo, hara ko sadaka laaɓuɗo woni ko itti musiɓɓe. Regardez la maison. Haray ɗo c'est terre à terre. Je prends mes téléphones tout de suite. Je veux collecter de l'argent sur le champ parce que nous avons besoin de plusieurs matériels, je vous dis. Masaɓe ɓen no waawi golle, mais tigi tigi on hiɗen mari difficulté fii ma golle ɗe moƴƴano. On difficulté ko honɗum? Haɗa ko wonɗen ɗo, accee mi holla on, on yi'i njaare ndi no ñaaɗiri non. Donc njaare ndi no ñaaɗi. Njaare ga won ɗum, ɗum ɗo ni ko par, njaare, en fait, ligne oto yo ɗe fof iray. Donc njaare ndi ko masaɓe ɓen hatonjini kon, kamɓe tigi ɓe holli ko njaare Dalaba. On njaare Dalaba ɗon, addugol mo ka meɗen Timbo, il faut un montant de 2 700 000 no francs guinéens. Maître, assalamu alaikum. No hayfi, paykoy koy. Haray ko wonɗen ɗo aduna Allah fof no sutti e feno saa'i ɗo. Haray meɗen wadde o direct ɗo fii hollugo julɓe ɓe golle mon ɗe, parce que meɗen apprécie moƴƴa. Haray taw ko anndintingo julɓe ɓen, ko no woni ko darnani en suudu men ndun ka meɗen seere. Haray, c'est le monde qui parle de la maison là. C'est ce qu'on appelle petit Paris, quoi. Bien. Donc, haray ɗo, on holli men njaare no wala nden difficulté ga ka. D'accord. Ɗon non hiɗon anndi njaare ndi ga, ko ni ɗo woni ga ni ni. On holli men hiɗon faala njaare Dalaba. Bien. Donc, haray njaare Dalaba ngo chargement njelu duwarde. Ɗum heɓi ko trois chargements no moƴƴi. Ye. Wan ka finition kadi ko ɗum gollinoten. Hii, kono jooni ndaaren hay si ko chargement ɗiɗi taw heɓi ka. Kono ko trois chargements men doit addude finition haa lanna. D'accord. Chargement gooto ko 2 700 000 hanki Hamidou inni. Bien. Donc, musiɓɓe, en direct, tu peux me donner mes téléphones, s'il te plaît? Meɗen tori on ballal. Qui peut faire quelque chose pour la famille de Koulaya? Regardez ça. Ça, c'est le bijou de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Hein, vous voyez ça, je dis bien, c'est le bijou de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. À peu près plus de 500 personnes sont en live avec moi. Haray ɗe birki ɗe wonɗen yi'ide ɗo. Ɗe ɗo kadi yoɓaali ɗe taw. Haray ɗe maɓɓe 2000 briques. O 2000 briques non, ɓe fuɗɗike gollude ɗe parce que hiɗon anndi ɓe noddino lan hanki ɓe inni birki alaa. Hiɗon anndi Allah yehi mission free ya mi ɗon mi yaari ka meɗen Boké. Donc mi innino non ɓe yo addan birki ɗen si en ari en holla e partenaires meɗen ɓe. Donc haray kañum wonɗen e yi'ide ɗo. Ndaaree suudu, regardez la maison. Regardez la maison. Wow. 500 personnes en live. Ça fait plaisir. Ça, c'est le bonheur d'une famille. Ça, c'est pour une maison. Ça, c'est une maison qui appartient à une famille. Hein? Regardez, c'est le travail de 3 jours que vous voyez à dimanche. Regardez-moi ça. Ça fait plaisir, hein? Alhamdulillah Rabbil Alamina, musiɓɓe. Donc, je vous laisse mon numéro. Déjà, vous connaissez mon numéro par cœur. Le 629 88 43 94. Mais pourquoi les gens? Jeynab, noddanee lan Jeynab, fii Allah. Allô? Vous allez bien? Je suis en émission, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Donc, musiɓɓe, onon wonɓe suivre Assistance Humanitaire d'Urgence nokku kala ka wontirɗon. Haray meɗen welti moƴƴa, meɗen jarni on. Meɗen salmini on kadi muraadu moƴƴuru. Haray no anndirɗon non feno saa'i ɗo. Haray meɗen ka meɗen Timbo. Haray non Timbo ko wonɗen ɗo. Hiɗen darnude suudu fii ɓeynguure nden Kulaya. Haray non ko anndintingol on fii yo famille Kulaya. Neene meɗen no heɓi ɓiɓɓe. Allô, assalam. Je suis en émission. Allô? Je suis en émission, oui. Alaa. Jeynab. Allô? Mi naɓanii ma message min ni. Naar ko ɗo mi naɓan ma. Ardi yeeso ɗo. Yehi yeeso ɗo. Jeynab. Jeynab, hey. Accu debbo ɗon tun. Yaafo de, anndi j'étais en émission, s'il te plaît. Mais mi nodditii mo jooni jooni o ya waɗi. Lan émission o, nani mi nima lan e golle, lan ari Timbo. S'il te plaît, la waawi sa gol, yaafo ɗa nan. S'il te plaît, lan émission, je repousse toi, vas-y. Mi nana, la yitun dalan wa pare, je vais rester avec elle. Na? Ko jelu? Ala. Ok, ɗa waawi waɗde ko leboji waɗi kon bimbi ka. Arɗo Jeynab, hey, hari anndi lan kay émission waɗi joni ko min numa kon ɗon awa. Vas-y, viens, tu peux venir, s'il te plaît. Joni yawɗum on. Ok, mes amours, comme vous le savez déjà, je suis avec Jeynab. Oui, ko Jeynab ko goɗɗo e maɓɓe ni. Jeynab, ça va? Jeynab. Jeynab. Ah, quittez-moi, ça va aller. Ça va, chérie? E jam? No hay fi? Ay, suudu mon ɗum? Laɓama ka laɓaka? Oh là là, quand je vois Jeynab, c'est pas facile. Ça va aller. Ari ma vie. Hii! Itti tawɗe paɗe. Kono wattanta mo paɗe siila en salan. Kanko waɗi paɗe o sansini, joni o sansini. Ɗimo ngalla honto woni? Ah, doy paɗe ɗe. Ah, nayi, Jeynab naari. Ndaari ɗum ɗo Jeynab. To on jam, wani ɗum ɗo fof ko sinji ɗi duwaka e maɓɓe. C'est pas bien. Si peɗaali maɓɓe ɗin juuti ko ɓe ittane. Na on accu hoore maɓɓe nde waɗa ɗum, sina ɗum haray moƴƴa. Ɗum ɗo fof ko sinji tawata so on acci e maɓɓe, ɓe woota e ɗin ɗon piiji. Paɗe maɓɓe ɗen kana watto paɗe siila e saala. Watto paɗe. Watti chérie. Jeynab, ça va? En visita en suudu. Ça fait pitié, hein. Tu peux rester, tu peux rester devant nous, s'il te plaît? Amma en visita en suudu mon na? Jeynab bébé. Oh là là, ça fait pitié, hein. Jeynab, regarde. Ɗo ko chambre nene on e chambre baba on ni. Jeynab, ko chambre nene on e chambre baba on ni, na? A nani? D'accord. Viens ici, chérie. Viens ici. Hindo chambre on, Fatou. Hindo chambre ma anye Nen Fatou. Tamma on a ɲin Nen Fatou ni na. A nani? A weltike? A weltike? Adani mo. Nen Fatou jaɓa tu ka flawa to hani. Je? Ko ɗuma ɓeɗo e yo ɓe naɓama ko ɲaama. Si wala ni horaade. Arɗo. Donc, musidɓe, vous l'avez noté, c'est la troisième chambre qui est là. Donc, je vous dis grand merci de la confiance et surtout de l'attention que vous nous accordez à tout moment. Jeynab, eh, ko chambre koto Alpha on ni. Ayi. Welima ka welalima? Mi welima. Sele mo ɗon nene. Yalla boy. Sele mo ɗon nene. Jeynab, welima ka? Moƴƴa. Kon faala. Haala hande kon faala. Haala. A faalaa moodi? A faalaa ka moodi? Kon faalaa no haalna, kon faalaa. Kon no faalaa ɗaa Jeynaba? Kon faalaa? Ça va aller. En tout cas, musidɓe, voir tous ces enfants qui sont malades. Wona koto Alpha, wona Jeynaba, wona Nene Fatou. No yurmi moƴƴa non. Hara miɗen weltani non jama Amnesty, jama Humanity, pardon. Ko hokki en kon forage, miɗen welti moƴƴa, miɗen tori Allah. Yo Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala on moƴƴinan en, okkora julɓe Allah ɓen fof kadi. Jeynaba. Jeynab, hara ko teddungal e maa ɓe hokki en ndiyan ɗoo na? A nani? Acci hakke ɗon, s'il vous plaît, na? Bien. Mais mbeɗa yaari ɗon, acci hakke, na? Bien. Donc, haray ko non woniri musidɓe on wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon. Haray miɗen welti moƴƴa, miɗen jarni on, miɗen inni on kadi, très bien. Miɗen weltani on, mi weltani julɓe Allah ɓen fof wona o ma o. Haray ko anndintingol o musidɓe si ɗo suivude feno sara assistance humanitaire d'urgence. Haray ko acci hakke ɗo, s'il vous plaît. Miɗen émission woni o yaafoto, ko yaafoto ko ma yaltite nder ga. Bien. Donc, no hirɗon ɗon ni musidɓe. Haray maître hanndintini min kono ɲoo ɗum heddi ɗo. Matériel ko faala ɗen kon kaka direct mi woni. Anini ɓeɗa faala ɗo wirki ɗo moƴƴa kadi ɓe tawrede wirkije ɗo. Cela veut dire quoi? Ɗe andi fuu ɗum wirkego no fanɗi ko waɗi fanɗi seeɗa. He, acci taw, en heɓaali taw njaare ndin, en heɓaali taw siman. Birki kadi ɗo, mahi seeɗa, yaafe seeɗa. Si tawi woni o 2000 birki ɗo. Non, ayo 2000 birki ɗo yonta. Andi fen ɗo ko birkiije ɗen ni, no fusude seeɗa. No fusude fen, no moƴƴade na seeɗa. Kono no faalon inde? Birki on ɓeyde ɗo seeɗa. Na 2000, ko 2000 birki ɗo ɓeyde. Ko birkiije ɗin. Min ɓeyda jelu. Est-ce que ɓeydata fof mun wona 6000 birki? Mi nanaali, mi faamaali nda. Wona 6000 birki. Hono woni 6000, mi faamaali? 6000 birki. E on, on gollita o 2000 birki. Ah, min golla 2000, fof mun ara 6000. Andi kori on e kabine on. Fof mun kadi. Hara min ngabbe ka 2000, watta o 2000 ɗo. Jooni acci en tawa o 2000 ɗo yoɓe. Ka jooni simanji ɗin ne sak jelu heddi. Simanji ɗin ko, ɓay ko yani simanji ɗin ko. Hanki ko 14 sakkeeji ka? 14. Ok. O golli yana sak jelu? Ande ko 400 ko mi o mi lanninde ɗum. 10 sak heddi yaw. Musidɓe wallitee lan fii simanji ni, ton goto ko 1 800 000. Sak goto siman ko 900 000. Pardon, ko 90 000. Alors, njaare ndin kadi, menen faala chargement tati njaare. Njaare Dalaba 2 700 000. Ɓe waccana en 2 600 000. Mi jeeji ɗon ha mi daa ha waccani en ɗum ɗon. Hindo wonɓe daranede ɓen suudu. Ko oɗo jaɓi argo ka chantier ga. Oya kadi honno? Koto Alpha? Koto Alpha? Koto, Allahu Akbar. Awa. C'est pas facile, hein? Musidɓe, haray en fof meɗen hiɗen tora ballal. Fii ko yowndiri haray. E ko yowndiri kon haray e ndu suudu. Jena. Jena bébé, viens ici. On va collecter de l'argent pour les musidɓe, et puis je reste au chantier. Vous avez le 629, allô? Oui, on noddi lan, ko hombo? Ndaardema ɗo ni ka direct, ko laɓanima ɗon vocal nandaka heɗatako ɗum ɗon ɓayda e programme. Ko honno faalon ari? Ko woɓɓe goo no mari ɗo jiwo mo sellaa, ko kadi ko gerugol anuɓe maɓɓe. Ye, acce taw, ha men gaynde ɓe, men fuɗɗi ɗo, ndaare ɓiɓɓe tato ɗo, fof maɓɓe kamɓe kadi ɓe sellaa. Tato ɓiɓɓe fof ɓen ɗon, ɓe gooto maɓɓe selluɗo alaa, nden maɓɓe yangike mo go maayi. Yon bo goɓe maayi. Ɓe sunni suudu biro maɓɓe, no waɗi ansi ɓe ɗaɓɓude suudu ko ɓe hara, o may hara ɓe wonaa ley suudu. Ɓe yaha ɓe sonna cuuɗi yimɓe ɓen kadi. Ay. Fade men taw, ha men gaynda ɓe ɗo, nani? Musidɓe, on va se battre d'abord, on va finir d'abord pour les gens là. Oh là là, je sais même pas quoi vous dire. Le 629 88 43 94, musidɓe, nous sommes en direct. Allô? Oui. A yehi? Ok. Donc, musidɓe, onon wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence, si ɗon jenti feno say ɗo. Honno on fa Allah. Ar jooɗa ɗo, ar jooɗa ɗo, bébé, jooɗi ɗo, gonga ma, jooɗo, aronki kof, jooɗo, bébé, vas-y, chéri. Allô? On jaraama? Lan émission, ko on faalno? Na? Ii, ɗo nani ko Allah hisinta en piiji ɗin, sen inni en ɓattotaako yimɓe ɓen haray kadi moƴƴaa. C'est pas facile. Si Allah hisinaali en, mi wolaaki en daɗay piiji ɗin. Kono, andi si tawi kadi golle men ɗen ɗo, si tawi enen, sen inni en ɓattotaako yimɓe haray, ça peut pas aller. C'est pas bien, franchement. Ko golle ɗen obligé en quoi. Toroɗen Allah yo Allah hisin en. Kala julɗo toro Allah yo Allah dandu en piiji ɗin, vraiment. Nani? Amin. Très bien, très bien. Non. Allah, amin. Awa, barka Allah, barka on jaarama nan. Yo Allah yoɓ on. Merci beaucoup. En tout cas, mesdames, messieurs, miɗen anndi yimɓe ɓen no mapani men moƴƴa, c'est normal, hein, et puis on dit pas le contraire. Mais on tini, si tawi kadi woni yimɓe ɓen nawni en ɓadaaki ɓe, haray ko hombo wata ɓadagol ɓe, c'est pas facile. Donc haray ko en waawi yurminde julɓe Allah ɓen, yurminen ɓe, ɓadoɗen ɓe, haray wikkaaki ɓe, voilà, et puis waltoɗen ɓe kadi. Hannde ndu suudu, si en darni ndu ɗo suudu, haray vraiment, hiɗen tengini hanta ko peut-être ko hoore men waɗanɗen, parce que Allah subhanahu wa ta'ala on, si yoɓaali e wata, en tout cas, mijanaɗen, waɗanɗen ko boni e hoore piiji men ɗin. Regardez hannde Jeynab no fewndori ɗo ni, si tawi woni hannde Jeynab, vraiment, o wallitaaka. Haray welaa fii. Yo Allah dandu, si ko no arda yaara maɓɓe, yaha jooɗo akkida ɓe hoore maɓɓe ɗo de. Si ɓe akkidi ɓe ɗo, andi c'est des enfants qui vont se retrouver dans la nature comme ça. Hara ɓe alaa ko ɓe wona, hara ko sakkitoru yahugol waalo ka laawi. Jooni non ɓiɗɗo debbo si jombaaka, ɓiɗɗo gorko si jombaali, sakkitoɗi ka laawol, hara no yurmi, hara ɓe marno nen, ɓe marno baaba. Ko woni feere nden hari yaaja. On faami? Wona o Jeynaba mo yewton ɗo, elle a toujours été première de sa classe. Voilà, les gens n'entendent pas. Je vous dis que je suis en émission. Ça va aller. Jeynab. Jeynab chérie. Jeynab. Ça va aller, nan. A nani? Ça va aller, dugu chérie. Hara wattaaki paɗe siila, inshallah. Wattoɗa paɗe maa ɗen, hara ko ni wattorɗa, a nani? A nani ko mi inu maa kon? Non. S'il te plaît, chérie. D'accord? S'il te plaît, mon cœur. No musidɓe no hirɗon ɗo ni, je vous demande humblement de nous aider. En tout cas, si vous nous pratiquez à l'instant T, meɗen hatonjini ciment, meɗen hatonjini njaare dalabaawo, meɗen hatonjini kadi e birki surtout. Haray piiji buy no mankani en moƴƴa moƴƴa non. Allô? Oui. Combo. Les gens ne veulent pas comprendre quoi, en fait. Jeynaba, a ñaami? A ñaami ñiiri? Yurmi ha feƴƴiti. En tout cas, merci à vous, merci pour l'attention. Et moi-même, je veux prendre la caméra. Voilà, je veux prendre la caméra. Je vais vous faire visiter toute la maison. Merci beaucoup pour l'attention. C'est la première chambre qui est là, la deuxième est là. La troisième là est là. Maintenant, c'est le salon qui est là. Et là, c'est le petit magasin qui est là. Regardez tout ça. Ça fait plaisir. Musidɓe, haray en fow meɗen hiɗen weltana, hiɗen salmina. Meɗen tori on ballal musidɓe moƴƴa. En tout cas, ko teddugal e mon haray jamaa e Humanity wonuɓe ka meɗen Belgique. Woni ko okki en forage fii e waɗanɓe ɗoo ɗe. Haray julɓe Allah ɓen fow waaway arde ɗoo. Haray ƴooga ndiyan ɗan wontiɓe ka jaamiu ɗoo, wontiɓe ka lekkolji takko ɗoo, wontiɓe haray e koɗooli ɗin ɗoo fow, haray ɓe waawi arde ɓe ƴooga ɗoo. Si Allah muuyii ndiyan yalti, haray e nder jonte ɗiɗi, inchallah, ɓe waaway haray fuɗɗagol ɗun ɗon. Haray donc teddugal e mooɗon musidɓe ko watti e muuɗun. Haray meɗen faala njaare, meɗen faala koccu. Chacun peut faire quelque chose exactement. Chacun peut faire quelque chose pour cette famille. Donc, woni ka njaare, woni ka ciment, woni ka koccu, woni ka panneau, woni ka leɗɗe ñappirɗe, woni ka ɗuma ñappirɗun, honno tôle ñappirɗe ɗen. Hara meɗen ko magasin on ni, ko chambre oya on ni, koto Alpha o, ɗo ko chambre Jeynaba on. E nen Fat, nen Fat noon no ñaaɗi kanko moƴƴa noon, hay goɗɗo ɓadotaako mo ni. Haray mo wontiri kanko ka hoɗo toon, ɗe kula yaafeno sayɗo. Haray ko teddugal e mooɗon musidɓe. Qu'Allah nous protège tous, vraiment, haray ɗo kadi ko suudu maɓɓe ni, haray ko teddugal e mooɗon. E haray ɗo ko couloir on ni, meɗen tori ballal moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Jooni Jeynaba. Oh là là, regardez là. Ça fait pitié, hein. C'est pas une chose qui est facile. Bon courage. Ina bar men ɗo tala mi fokkiti. Je veux montrer, haa ɓe mi visite non, ɓaawo suudu fow mi holla. Ouais, une seule personne peut terminer la maison là, hein. Ah, donc, yo gooto partenaire, jom mun gooto no waawi noddugol ene Mariam, je prends en charge totalement la maison, hein. Donc, regardez ça. Musidɓe, regardez-moi ça. C'est très joli. Regardez ça. C'est magnifique. Haray njaare ndin no retardé ɓe moƴƴa parce que njaare ndin no ñaaɗi. Donc, ndi alaa jaɓude gollugol. Haray musidɓe, chargement gooto njaare ko 2 600 000. Moi, je suis tellement fatiguée, mi ronki. Voilà. Regardez ça. Wow. Regardez tout ça là. Vous avez vu ça? C'est le travail qui paye, hein? Wow. Regardez ça. Oui, planchesji men ɗe. Aha, no wa'i ko ɗe kadi gollirte. Fii ko yowndiri ɗo, et puis ciment on kadi ɗo bonata. Oui. Ko woni, ko yani woɓe hibbude ɓe hoccude. Font du bon boulot, hein? Merci donc. Merci à nos millions de partenaires. Laissez-moi prendre l'image de la maison biologique. Et je vous dis, c'est la neuvième maison construite par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence et ses partenaires. Merci de faire de nous ce que nous sommes. Merci pour l'attention que vous nous accordez à tout moment. Là, je vous montre la devanture de la maison. Nous avons des maçons qui sont très impeccables, qui sont extraordinaires. Waouh. Regardez-moi ça. Waouh, c'est très joli. Et j'ai beaucoup aimé la véranda. Regardez la façon dont ils ont, ah oui, ah oui. Ah oui, là, c'est magnifique. Quelle grande maison. Et est-ce qu'on peut terminer la maison là rapidement, mes amours? Moi-même, j'ai la peur au ventre. Je me demande qu'est-ce qu'il faut pour avoir rapidement le matériel qu'il faut. Regardez ça. Waouh. C'est vraiment génial. On peut faire ça. C'est très joli, hein? C'est magnifique. Merci beaucoup pour l'attention, la confiance. Seulement que les 4000 briques là ne sont pas payées. Les 2000 briques, pardon, ne sont pas payées, montant de 4 millions. Il y a une fois encore deux autres 2000 briques qui viendront ici pour qu'on ait les 6000 briques. Parce que donc, on a et puis, on a de l'argent. Je vous dis cette fois-ci là, ça va chauffer, hein. Ça va chauffer, je vous dis. Mais bon, l'espoir est permis. On va le faire ensemble, Inch'Allah. Donc moi, je vais vous laisser. Merci à vous également. Prenez bien soin de vous, mes amours. C'est votre Mariam, MBT pour les intimes. Regardez la mosquée de Timbo là-bas. Regardez. Merci beaucoup. Regardez, il y a plusieurs maisons ici, hein. Plusieurs maisons. Tani Safia, non. Alors, je vous laisse. Prenez bien soin de vous. Oh, c'est fatigant. Immii may.